Apy ma amombe'u ta mba'e mba'e pa tekoa re oiko, tekoa re opaichagua ikuai yvypóry kuéry mba'emokue vaikue-ikue, mba'emokue vai vai. Ñande rekoa, ñande tekoa re opu'ã va'erã mba'eachy oike aguã ñande rekoa re. Apy jurua kuéry yty omomboa py. Ha'e py ma che cheayvu, cheretarã kuéry, jurua kuéry, yvypóry kuéry ruvicha kuéry. Amombe'u mba'e pa ore yvy re oiko, mba'e pa ore rekoa re oiko. Peichaete jurua kuéry yty omombo yakãry apy re. Ko'ã nunga ma opaichagua mba'eachy ogueru ñandéve. Opaichagua mba'eachy. Ijyvytu, yvytu rive ogueraa, yvytu rupi ogueraa ñande rekoa re. Ko rãingua javi reakuãgue gui ma kyrĩngue imba'eachy, ipytu'ẽa rupi, ipytu'ẽa rupa re mba'eachy ojou, kova'e ma nda'evei ñandévy pe. Apy ma amombe'u ta pendévy pe. Ma are ma apy y ndoroy'uvei, ja irundy jachy re ma ore ko ndoroy'uvei, y jipovei. Jurua kuéry omoĩ mina ko'ã nunga, mina y oĩ aguã va'eri noẽi. Jipoi ni roporandu y re teĩ, jurua kuéry ndojapoi roporandua, ni poço rãingua ma ndojapoi teri y iporã'i roy'u aguã. Amongue y no'õ gui rive oy'u, y jipoi rã, nda'okyi rã. Oĩ rive avã ma ja oĩ rive, roy'u aguã ma jipovei, ni kyrĩngue ndojauvei, ni ore kuéry jepe ndorojauvei, ja ore ky'a rei ete, que y jipoi rã. Ha'e ma pendévy pe amombe'u, ko ha'e ore rekoa py nda'eve porãi, y jipoi. Kova'e ára ma he'ia rami jurua kuéry nomba'apoi apy ramo kyrĩngue imba'eachy, ijuku'a rãingua-ingua, ipire raku va'e javi rogueru kova'e ára ramo oñemboty ae ava'e puã. He'ia rami jurua kuéry ojapo va'ekue apy tekoa py. Jipoi ni peteĩ, ni ñande va'e regua ma nomoĩ, jurua ruvicha kuéry ae nomoĩ ukai, ma ore regua kuéry ae apy omba'apo va'erã, péicha kyrĩngue imba'eachy ramo kova'e ára. Kova'e dia ma sábado. Kova'e ma sábado, kova'e ára. Sábado gui domingo ma jipoi omba'apo va'e kuéry, jurua kuéry gui ramo omba'apo va'e kuéry jipoi apy, ojapo va'ekue, Fundação Nacional da Saúde ojapo va'ekue apy. Ava'e puã ryrurã, puã omoĩ porã va'e gui, kyrĩngue imba'eachy ramo rogueru. Tujakue imba'eachy ramo rogueru ramo, kova'e ára. Maki ma penembo'e aguã peo rã, mba'e mba'e re tu penembo'e? Ha'egua ma orembo'e roñotỹ aguã, péicha yvy regua iporã. Orembo'e ha'e rami péicha mba'emokue, ha'e rami yvy péicha adubo químico ae, ha'e rami ma roñoẽ aguã, péicha ñañotỹ aguã. Péicha avachi rãingua, kumanda rãingua, ñañotỹa rãingua rãingua. Ha upe peikuaapa raka'e térã ndapeikuaapa katui? Amongue py ma roikuaa, amongue. Péicha orembo'e ague py ma roikuaapa. Péicha orembo'e ague ague py ma roikuaa. Péicha pira rupa oechauka, mba'éicha pa ropena aguã pira rupa re voi. Tupã kuéry mba'e hi'a rupi ae ma roecha rojapo raka'e. Rire aỹ katu ha'e kuéry, ko yvypo kuéry jevy ma ka'aguy omomba. Ha'e kuéry oitypa katu'i ka'aguy rire ma ja ko oñotỹ mba'emokue'i, ko mba'e a'ỹi oñotỹ tavy ja rãingua rive ma. Ko yvy mombiru aguã aguã rive ma oikuaakuaa, rãingua rupi guive ri ma amongue tekoa re nome'ẽ porãi ñañotỹ'i va'ekue. Amongue py oky ndouvei are are, rãingua rupi guive ri ma. Ore kuéry yma rupi ha'e rami va'ekue peje aguã rupi oĩ. Ha'e rami peẽ ma aỹ gui tujakueve re pejapychaka va'e. Ko yvypo kuéry penembo'e aguã, pende réra penembo'e aguã katuve. Ja peporandu rã tujakueve, guaimĩngueve pa mba'éicha ma rupi upe ha'e rami. Ha'e javi ma peñembo'e va'erã. Yma rupi ma ha'e rami e'ỹ. Ka'aguy re jaiko, ñanerechãi jaiko ka'aguy re. Jajou mba'emokue'i ka'aguy regua ja'u va'erã, ñande ra'y kuéry rembi'urã. Yvyra'a ramo ha'e rami jaru yvyra'a. Ei ramo ha'e rami. Ja mombyry e'ỹ re ei jajou. Joramingua e'ỹ e'ỹ'i avi ei ka'aguy regua oiko. Ha'e ramingua javi aỹ ndajaikuaaveipáma. Teĩ ae ma añete jajapychaka ramo ma ñanema'endu'a aguã va'e oĩ ha'e ramingua re. Ha'e kuéry mba'e, ñanderu mba'e i'árupi ma. Chimbo oity yakãme, omboyjúi. Yvyraro oiko raka'e va'e ma ja ñanderu ikuaa va'ekue, ha'e vy ma pira'i ojuka. Ha'e gui ma veneno e'ỹ jevy ha'e ñandevy pe. Ha'e rã pira'i ma omano'i, ha'e ramingua, ha'e rami ñande kuéry yma rupi ikuai. Iñe'ẽngue kuéry oguapy ramo va'e reko re cheayu. Rami rei va'erã'ỹ rima, kuñataĩngue'i oguapy va'e. Ñande kuéry tu jaguapya kuñangue'i jaeja rei ñamboekovia rei ri va'erã va'e'ỹ rima. Ñande kuéry reko py ae'i rã, ñanomingua ramo ha'e rami, iñe'ẽnguchu va'e kuéry ramo ha'e rami, iñe'ẽnguchua rupi, iñe'ẽnguchua'ia rupi rive ri ikuai va'erã'ỹ, ijayu vai rive ri okuapy rã'ỹ. Ha'e ma yma rupi ñande reko ma ae va'e. Imemby ipuru'a'i va'e kuéry ha'e rami avei. Yma rupi ijaryi kuéry pe ae omombe'u. Hyru ypy'i ramove ñande kuéry kuñangue'i ogueroguapy ijaryi kuéry a rupi, oecha ma kuña, imemby'i va'etya rupi katuve ma ogueroguapy. Aníke ndera'y ryru reko me'ẽ, aníke nememby ryru'i reko me'ẽ teĩe, he'i. Ha'e rami ñanemongeta yma rupi. Yma rupi porãmi ijayu, ha'e ñaenduche avei ijayu va'e. Che aenduche va'ekue, chejaryi kuéry chemongeta ramo, porãmi ijayu ramo. Cheramoĩ kuéry, cheru ijayu porãmi ramo aenduche va'ekue. Ha'e rami va'e perekokuaa rã penememby kuéry. Avakue'i pe ijayu, perekokuaa pendera'y kuéry, vy ae pemboyvate rã eravy. Ha'e rami vy rima ogueraa jurua retã re jevy. Jurua retã rupi rive ju oguerojerovia eravy omembykue'i ri ombojau uka aguã jurua kuéry pe rive. Ha'e va'e py ma ñanderu kuéry pe, ñandevy pe ramo nda'evéi. Mba'eta ñande kuéry ma jurua retã rupi rive ri jaechauka va'erã va'ekue'ỹ. Rupigua e'ỹ ñande kuéry. Mamora gui ñanemoñe'ẽry imbovy va'ekue vy ae ma ha'e rã ndoipotái. Ha'e rã ñanderataypy ri ae'i ojau'i okuapy va'e, ijaryi kuéry ae'i ombojau'i imokuapy, omanja echa'i oje'ói aguã, ijyvate oje'ói aguã, opa mba'e gui teĩ ijyvate. Ndeyvate rã opa mba'e gui, opa mba'e recha, rendu teĩ ae ma ndeyvate rã ijaryi kuéry. Ha'e omanja, tuu, imbovare kuéry javi pe omombe'u eravy, vy ae ma ha'e rã. Ja ha'e vy ae ma mitã mongarai ama tyrã oiko ramo, ñaendupa ñandereko eravy ae va'e py. Marupi pa jareko yru'i py voi, marupi pa jareko ague'i javi ñaendupa omboery va'e. Ha'e rami ma, aỹ tu ha'e ramive'ỹ'i avi ramo rima nañaendui, ñandereko nañaendui. Ha'e rami, ha'e rami kyrĩngue'i jareko. Kyrĩngue'i tuecha'ĩ aguã'i ijaryi kuéry ijau ague'i rupi rã jareko. Kuatia omboparakuaa aguã ñandeayu ae py, ñande va'e ayu py. Ha'e rami py ha'eve ñandevy pe, ñandereko, ñande te'i ñandekuai aguã, ñanembaraeteve, ñanderekoa'i oñemombaraeteve, ovy'a aguã, yvypóry kuéry voi oikuaa que ñande kuéry ñanderekoa'i gui nañanderecharaia oikuaa aguã. Ha'e rami e'ỹ rã opy ñandereko py e'ỹ ri oñembo'e, kuatia para oñembo'e, cho jurua reko py año ta ri oñembo'e ramo ma ha'e kuéry oikuaa rã cho jurua reko, marãi pa jurua reko, marãi pa jurua kuéry retã re, cho jurua kuéry retã re oiko va'e regua tema oikuaa rã. Ñandereko ae'i nomombe'ukuaa mo'ãi, nomboparakuaa mo'ãi, marãi pa kyrĩngue rery'i ñandeayu ae py ombopara aguã voi oikuaa aguã re. Oamoĩ kuéry, ojaryi kuéry, máramo ñandereko'i oĩ aguã. Ha'e vy ma cherajy ijayu ta avi, marãi pa, mba'eichapa ha'e kuéry ae voi oguereko oma'ẽa, marãi pa omba'erecha'ã. Ndeayu emombe'u. Ore roñembo'e ñande Tupã. Aỹ gui ko orerekoa py ma rojapo ajaka'i ma jurua kuéry pe rovende'i aguã. Aỹ gui voi jurua kuéry voi ja nome'ẽcheveima mba'emokue ñandevy pe. Aỹ ma teke ñamba'apo ñande kuéry ae. Ajaka yma ramo jaiporu, ñandejaryi kuéry oiporu va'ekue ko ajaka mba'emokue, manji'o ma, yvyra'a ogueroja ague. Aỹ ma jurua kuéry pe kua'rãingua jajapo ñavende'i aguã, aỹ ndajarekoveima yvyra'a, ndajarekoveima mba'emokue ma, ycho jaroja aguã ja ndajarekoveima. Aỹ rombo'i imbira ka'aguy gui, ndorojou porãveima imbira, guyrapa rã voi ndorojou porãveima. Opa mba'e'i rojapo. Mbovy ñande ára re japopa ma peteĩ? Un semana py mba'e ramo irundy ajaka guachu rojapo. Mombyry gui ña takua reru? Takua ma mombyry'i ja apy gui ja. Revende porã ajaka rejapo? Amongue py ma avende, amombe'ua rupi avende, a'e ramo amongue py jurua kuery voi nomboepychei. Cheretarã kuery, aju ma apy chee, cheayvu ta pende kuery pe, ko jurua kuery oecha, ko peicha ko ñane ma'etỹ'i ikuai va'e oecha aguã. Jety ikuai, komanda ikuai ramo a'eve ete, a'e py ñande javy'a. A'e rã peicha rei jaecha ipirupa'i ramo ma ndajavy'ai, kyringue'i ndovy'ai. A'e kova'e'i a'e rami oendu avi. Kuaray aku oendu avi. A'e naiporãi ete'i avi. A'e va'e py aipota avi. Kova'e regua'i, mba'eicha pa café ikuai'i va'e. Ore comunidade kuery orekuai'i va'e, joorami romba'apo'i. Joorami orery'ai'i rokuapy. Va'eri jevy peicha ndojekuaa porã'i ramo nda'evei orevy pe. Ore ma roipota ko mba'emo kue'i roñotỹ'i va'ekue, aipota iporã'i, aipota va'e py jurua ruvicha kuery orepytyvõ porã'i avi, que planta ikuai'i va'e amboachy'i avi. Chee como amboachy chera'y kue'iry, amboachya rami avi peicha planta'i amboachy'i. A'e rami ñande reko'i vy ae py, opa mba'e'i py voi Ñanderu kuery ñanepytyvõ, mba'ety ja pavẽ'i. Apy aldea py ñaĩ va'e pavẽ'i pe ñañotỹ'i va'e ma pavẽ joorami joja'i jajoguereko'i, jajogueroayvu'i, ja'u, jakaru'i aguã ramo pavẽ'i jakaru'i. Ndaipotai peteĩ año okaruve. Ndaipotai peteĩ año omba'apove. Aipota pavẽ'i joorami omba'apo. Poã'i ñande jyryvi rachy pe a'eve. Ñande recha rachy peguarã ma ko. Mba'erã ñande recha rachy vy jajeovai. Kova'e ma amba'ychĩ. Kova'e ma amba'ychĩ. Amba'ychĩ. Juku'a vaikue poã. Kyringue'i emõmba'i ramo kova'e py ñambojau. Parapara'y regua ma ko irũ. Pipi guachu. Ñande ruguy omboakupa, ñande ruguy, mba'erã reumatismo jarekoa pegua ma ko. Mba'erã jajoka'i, ñañemboguai ague py ñamoĩ, a'e ñande jyva opẽ ramo a'e rami jajocho'i va'ekue. Ore ropy rã re oñea'ã'i okuapy yvyra'ija kuery. Ore mokambua opyta rei ma rire oguerovae jevy ore ropy rã re. Kova'e gui vy ae va'erã ñande japychaka. Kyringue'i pavẽ ngatu jarojapychaka oipora'i ovy. A'e vy ae ma yvyra'ija kuery oñemokyre'ỹ rei jevy opy rã'i re okuapy. Rire ma va'ekue py ma aỹ ko oroñemboayvu ñendu'i. Kova'e ma Ñanderu ae ma oikuaa. Oikuaa, oechauka araka'e marupi pa ñande rekorã'i jareko aguã araka'e. Rire ma kova'ekue py ae'i rã ñande kuery ñandekuai'i. Kova'e py ae rã ñande reko'i jaraa. Vy ae ma ñane kyringue'i voi jareko'i va'e kuery kova'e gui vy rã ae ma imbaraete'i okuapy. Kova'e gui vy rã ae ma ijyvate'i okuapy ko kyringue'i jareko va'e kuery. Oparupi, oparupi kova'e rupi ae ñande rekorã'i jareko va'erã va'e.